Angu buhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu, maiwa kata pakahang wikinda, kata pikiru nya lumungda la acara Pamaringu Eti, la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndedi ta padihaya na pulu i Miri, malau pa kata hurung lai Miri lawang hamayang, da kata hamayang. Do Miri Ama la awang mamarubuk la hanggela mandapumu, laput pamalangu ya na tamumu, ruku dana pipu mungga ma la luri ma ka, ba wangga ma rehi la padihaya na pulumu la acara Pamaringu Eti rehi nyana, Miri. Hawanjar iwi ni eti kanandi ma, ka peku na ma padihaya na pulumu wangu baha eti riki mata ma. Ai hanjipu jala doku danga ma, la tamu na Ana buha Miri Yehu Karitu a, ba ma hamayang la hanggela mandapumu. Amingu. Angu buhanggu, na pulu i Miri jadi ang na pitinda welingu la buku renungan Wasiat, la hurat na nunang Matiu la kawudu 13, dalaru 10 lupa toma la dalaru 17. Na pamedit na kanandi la dalaru 16, na mawana: Taka wangu ai lulu na nyimi, wana Yehu la makikunya. Na du pamalangu taka ya na rongumi dangu na ngitami, wana. Ta ngalang la pakita kawuhuk na, na hanggela hawola ba na ngalanya na mapadeningu. Angu buhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. I Budi hama jiangu ba ningu papadana dangu parinju na lulu nanu. Nyuna hama jiangu ningu papadana na mambotu la patandang na, dangu la kanandi na. Dangu malanga taka ma ya. Na du, na mapadening na mapalangatakang, ndedi hunggu ma ya pa, dangu na paarang manu la kanandi na. I Budi na mbuha mambuku, na rongu ma ya na tau na mapani na mahamu. Taka ndedi ma pa na tama la kanandi na. Nyuna mbuhang mananya la pahimbu ya na mapadening na mapalangatakang. Angu buhanggu. Nggamu yaka na mapaita nya nu na anda na mapadening na mapalangatakang? Jia yaka i Allah li Yehu Karitu. Jia na mangalang la paunggahu ya na hanganji na i Allah na mapadening dangu na mapalangatakang. Nyuda da mambuhang la parongu ya dangu la pakataku ya Yehu. Yehu na pake nja pangerangu. Kada muda la pakataku ya dangu papinya na mapadening. Yehu na kamanya, nggihupuna na hawanjir eti da da tau na mapalangatakangu la patanda ya i Allah. Da ana papanauna, da ngalang ma la papohanja. Kana du nyuda ba da rongu ya i Miri wangu kukumola eti tanjida. Dangu parihing ma, ba na pahambila wanja wangu panamung na i Miri. Nyuda da jia ba da ita ya, taka na hawanjir wikida la pakataku ya dangu la papalaku ya, nggara ya na pambuhang na, na pulu na i Miri. I Miri na wonja ka nyuru la paita ya dangu la parongu ya na hanganji na i Allah. Hanggang la tau na makendar etina. Dangu na tau na mahawanjir manu ya la papalaku ya na pulu na i Miri la lurina. Angu buhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Tu ya wanu la mata paitamu, la kahilu parongumu na pulu na i Miri. Matawa dangu kendar etimu, kata hawanjir wikinda, kana kapipi ta na ngahuna i Miri, ba ta palaku ya na puluna. Angu buhanggu, maiwa nu nyuta kata hanggela hawola, kana du ba na wonda ka atal kaparu dangu kamina kumangganana, ba ta ita dangu ba ta rongu ya na mapadeningu welingu lai Karitu. Amingu. Mai kata hili hamayang. Do Miri Ama la awang, hili marubuk la hanggela mandapu. Hala manya ka la padiha ya na pulumu, matawa na luri na mapadening ka ni ma urunya wa la luri ma nyuma ata maranga atu. Dangu matawa na pulumu, kana wangga ma atul kaparu, ka peku ma mapalaku budak pada kantul tanggu ngera ma, na matuya, na mapadening na welingu lai nyumu. La tamu na Ana buha Miri Yehu Karitu a, ba ma hamayang la hanggela mandapumu. Amingu. Angu buhanggu, ambu marombang du la pa-like dangu la pa-subscribe ya, dangu parihing ma, maiwa kata biri nya na pulu na i Miri, biri tanda bo parmam nya dunangga hanggangu la angu da patau na matundunya i Miri Yehu Karitu.